16 tarik, robibar, 10ta 50 minute docche agunin. Ekkayo gudi gommo nei, gaj amottola 400 pudor ugure, document hoite goda ses, hissu bajei no paillu. Tar nang ole goro malikko nangan olode Sigonye, babor nang olode Bajjo Sen. Pile ari hoite goda, document jai jabotiyo, uron pinon hoite hissu nei, ekkore sonyo. Kormofol harap, guribar moto hissu nei. Sipure bara bandoi. Ta tumi olon salot agun toyo ni? Agun, agun. Hissu no elo, hissu no elo. Pani dali dei. Ta gaj, gaj to dokani tomar somboboto. Gaj prai 10, 5 foot do jacche obo. Ta mobile hoyan elo? Mobile den elo. Ta document hoite hissu nei ar bana e dara hissu nei o. Accha, jai hok, bap bhei lok, taratte ekkena sohojogita guribatte jar jar icche thai, ei video bo judi share guri dile dol obo. Te guribar do hissu nei. Tara jeyon olode hissu buyot danani muribo hinette pejani ekkena haja, rijep pano ekka safety guribatte agunottun. Te tar nang olo Sigonye, babor nang olode Bajjo Sen. Udosuri South adamor Bangosora roadot ta goran. Assam type gor, ton macche. Te soy sompotti hi elode? Soy sompotti elode tenga elak. Iye sona rubo baba di de, hini ekko da sini hui aba jeno ailung. Tenga hudukko elakke 10,500. Tenga elakke 10,500. Te tenga, iye, sona rubo ole babe di jeye, sigon pobo ijebe gurine babe di jeye soy sompotti ni goda. Siniyo bek ses. Sini goda puri jeye goi. Gaj olode 500 foot moto. Te iyen jen tulle seno goran olode Assam type. Ton macche gor.